Ça va, hein, alors ? Ça nous fait plaisir de t'avoir de temps en temps comme ça, un petit peu avec nous. Ah bah, de temps en temps, faut monter quand même. Et il y a longtemps que t'es pas venue, hein ? Oui, mais en même temps, couvre-feu, il aide pas, hein. Ah ben voilà, exactement. Donc, voilà, quand il veut monter à midi, il monte, mais sinon, il est difficile. Alors. Ouais, ouais. Et puis après, bon, tu habites loin, faut dire. Oui, j'habite loin aussi. D'accord, voilà. Et dès que tu viens comme ça, là, tu vas nous cuisiner quelque chose, là. Oui, alors aujourd'hui, on fait un petit rougail margoz. Rougail margoz. Oui. Ah ouais, ouais, margoz lé amèr. Ben, il paraît, mais c'est bon quand même. Ouais. Moi, j'aime bien rougail margoz, ça donne un petit goût. Ouais. Tu te rappelles quand t'étais plus jeune, les margoz, c'était plus amer que maintenant, non ? Oui, il paraît, mais bon. Hein ? C'est le réchauffement climatique aussi. Ça doit être le réchauffement climatique. À chaque fois qu'on sait pas, là, on met la cause sur le réchauffement climatique. Ah, c'est pratique. C'est pratique, hein ? C'est pratique. C'est pratique, hein ? Voilà. Et généralement, on fait une petite salade margoz, on fait un petit margoz pour accompagner. Oui. Mais là, aujourd'hui, tu vas nous faire un rougail margoz. Ben oui, il faut changer un peu. Voilà, c'est-à-dire avec les mêmes épices que l'on fait quand on fait une sauce sardine ou bien une sauce pilchard, comme aujourd'hui, on a fait la sauce pilchard tout à l'heure. Exactement. Et là, donc, ça va être une sauce au margoz, c'est ça. Margoz, hein. Alors, il faut découvrir, hein. Il y a plusieurs types de margoz, hein. Oui. Alor, margoz, la, hein, sé konm demoun, sa, na in pé lé blan, na in pé lé noir. Gard amoin, gard aou. Tout lé bon. Oui, lé dé lé bon. Lé dé lé bon. Mé néna in pé, la, il est structuré. Hein, avec un classement UPEC dessus très concentré. Parce que ça, tu sais ça, tu connais le classement UPEC, hein. Ça, je connais. Oui, tout le monde y comprend pas, par contre, hein. Ah, tout le monde comprend pas. Ça, c'est le classement des carrelages. C'est ça. Hein, quand c'est plus ou moins glissant, hein, il y a un classement un peu plus fort ou machin, qui va de 0 à 6. C'est ça. Alors que le margoz, il y a un peu, hein, qui ressemble à la peau d'un crocodile. Oui. Et de l'autre côté, il y en a qui ressemblent à la peau de un madame. Parske lé lis. Ah, lé lis, lé dou. Ah, voilà, exactement, hein. Aujourd'hui, c'est un margoz crocodile, hein. D'accord. Il paraît que c'est le meilleur. Écoute, moi je te dis, j'ai pas de préférence particulière. Chaque variété a son son goût particulier, son goût, et puis voilà. Ouais, ouais, hein, exactement. Bon, ben, lé bon, nou sa atak alor. Allez. Lé bon. Alor, nou la vu k'ou la mèt in marmit la, é sa fé revnir koi ? Les oignons d'abord, la, hein ? Les oignons d'abord. Les oignons d'abord, hein ? Laisse-le chauffer. Lé bien sho ? Ouais, lé sho, hein. Je pense que lé sho, la. Voilà, c'est bon, alors. Ok. On va commencer par les oignons. Attention, mais là, toi aussi, là, tu fais comme Julie, là, tu mets des gros talons quand tu viens, là. Ah, bah, écoute, il faut quand même, faut soigner le, la présentation. La présentation. Ouais, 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 ouais. Et là, avec les épices de l'ail, du thym à l'intérieur, du gingembre, de sel aussi un petit peu dedans. Sel, poivre, un petit peu, oui. Hein ? Poivre aussi, hein ? C'est ça. Et tout ça, hein ? La, ou di konmsa ou lé in vré kréol, la, ou mèt safran dan nout rougay. Bah oui, mèt in ti pé de safran pou donn in pé la koulèr. Voilà, voilà, hein. Mi rapèl, hein, la dernièr foi, la, hein, ma la pinn tout mon bann kaz an zone isi, hein, parske isi, la di konmsa ke le safran na bonpé de vèrtu, é donk sé pou sa ke i mèt in ti pé de safran dan tout zafèr, hein. Tout zafèr, i mèt in ti pé de safran. Voilà, hein. Sof dan brèd, parske sinon nout ami é rogrété Jean-Paul Volnay sera pa tro dakor avèk nou, hein. Voilà. Parske i mèt pa dan brèd maniok, hein. Dan brèd an tou kour. Voilà, hein. La, i komans a èt bien koloré, la, hein. Dan lé tomat. Exactement, une base comme on ferait un cari poisson, non ? Un peu. Ouais, un peu, hein. Il y a ta marmite qui chante ? La marmite commence à chanter. Ah, chanter alors, hein ? T'inquiète pas, je vais faire la musique à l'arrière, hein ? C'est bon, je compte sur toi. Hein ? T'as couvert un petit peu là, hein ? Hein ? Oui, j'ai couvert un petit peu. Pour que la tomate puisse cuire un petit peu, hein ? C'est ça. Comme ça, ça cuit un petit peu la tomate. Parce que l'on parle toujours des tomates de champ et de tomates sous serre. Tomate sous serre, c'est un petit peu plus dur, donc fais un petit peu plus de cuisson, hein ? Un petit peu. Un petit peu, hein ? Voilà. Je lâche les crocodiles. On lâche les crocodiles. On lâche les crocodiles. Attention, il va falloir courir très rapidement là parce que ça mord ça. Voilà, un crocodile dans la sauce comme ça. Hein, et après on tourne bien. Et par contre, c'est un petit peu dur, ça doit prendre un petit peu de temps de cuisson après, hein. Oui, c'est ça, oui, oui. Hein, parce qu'il faut pas manger croquant, il faut manger un petit peu plus tendre, hein. C'est vrai que c'est un petit peu dur. Moi, j'aime bien quand c'est un petit peu tendre. C'est un petit peu croquant. Mais bon, quand c'est croquant, il faut le faire sauter. Mais là, je vois que, en plus, la couleur est jolie, hein. Oui. On dirait un petit sauté brède, un petit, hein. C'est vrai, ça ressemble un petit sauté brède. Voilà. La donk t'a kouvèr, ou la fé in kouvèrtir marmit oubien in boushon marmit, parske dan le sud, on dit boushon marmit, é dan le nor é lès, on dit in kouvèrtir marmit, hein. Ben, moi, du coup, je dis plutôt un bouchon. Ou di in boushon, alor ? Ben oui. Parske, ah, ou domoun d'ou ? Ah, moin, moun Saint-Louis, moin. Oui, moun Saint-Louis. Ben. Ah, dakor, donk i di boushon, alor, hein ? Bouchon. Donc, on laisse transpirer un petit peu tout ça, laisse cuire un petit peu. Et on revient dans un instant, la, lé bon. On revient dans un instant. Lé bon, hein. Pas de souci. On va voir un petit peu tout le monde là-bas au bar, alors, hein. Bah oui. Voilà, boire un petit peu de l'eau, hein. Allez, on boit un peu de l'eau. Bah, c'est en carême, période de carême. Bah oui, carême. Boire de l'eau, hein. Faut être raisonnable. Bien sûr, ok. Là, on est à mi-cuisson, là, hein. Oui, il y a encore un petit peu pour cuire, là. Un petit peu, parce que il faut que ça cuit, hein. Voilà, là, c'est un petit peu dur. Voilà. Voilà, on est revenu 5 minutes après. Prêt à manger. Prêt à manger, hein ? Prêt à manger. Un PAM. Parce qu'on connaît le PAD, le prêt à diffuser, le prêt à imprimer, hein, aussi. Oui, c'est ça. Là, c'est prêt à manger. Prêt à manger. Voilà. Ah, mais c'est bien, jolie couleur et tout ça. Ok, comment t'as fait ça ? Refais un petit coup, là ? Quoi ? La musique. Voilà. Sa, domoun, domoun, le mot de la fin. Domoun la fin, hein, é domoun dan le sud aussi, c'est ça. Ben. Bon, ok, merci bien, là. Allez, à bientôt. Allez.